Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Ижкарысь гурт возёсъя академиын сяме пыӵам тулыс конференция кутскиз. Арлы быдэ солэн ужаз 25 аресозь студентъёс, аспирантъёс, егит тодосчиос пырисько. Быдӟым Вормон нуналлэн 75 ар тырмонэзлы дасясько Алнашын. Черкогуртлэн шораз ужкар огъет кылдыны быгатэ. Бадӟым уж борды басьтӥськизы вить ар талэсь азьло. Ижкарысь чугун сюрес вокзалын Ашальчи Окилэн творчествоезлы сӥзем суредъёсын адӟытон ужа. Со бордын Ленин ёросысь школаосын дышетскись пиналъёс тыршизы. Кутском та нуналлы тужгес шугъяськытӥсез бордысен. Ижкар урамъёстӥ йӧвалеген ветлыны уг луы. Нуналлы быдэ 50-лэсь ятыр ӝожтӥськонъёс вуо сюрес возёсъя кар службае. Асьсэлэн статистиказы эмчиослэн. Южтолэзьлэн кутсконысеныз соос доры вазиськемъёслэн лыдзы 30-40 адямилы тросгес. Кин усьыса пыдзэ яке кизэ шуккиз, сыӵеос 37 процент, солэсь но кышкыт бералтӥз яке лызэ чигиз, та учыръёсъя лыдпус 28 процент. Та лыдпусъёсты эмчиос арнялы быдэ сёто Ижкар администрацие. Но югдур уг воштӥськы. Сюрес возёсъя кар службалэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Фирдаус Харисов коммунальной службаослэсь ужзэс туннэ куиньлы дунъяз. Нош куазь ог выллем возиськоз, шуо куазез эскерисьёс. Озьы бере, йӧвалег Ижкарысь ульчаосын возиськоз на. Синоптикъёс пусъё, усем лымылэн зӧкталаез нормалэсь одӥг но ӝынылы тросгес. Чапак со шугъяськонъёс вайыны быгатоз ву тудӟон вакытэ. Валтӥсь спасатель Пётр Фомин пусйиз, туэ усем лымы 1979-тӥ арлы тупа. Соку тудву Ижкарлы 180 миллион манет ыштонъёс вайиз. Карл Маркс урамъёсысь коркаос быдэсак ву улэ кошкизы, трамвайёс ӧз ветлэ. Ву тудӟон вакытэз сюлмаськыса витё Ижысь Ленин ёросын но. Татын арлы быдэ Маяковской, Луговой но вокзал котырысь ульчаосын улӥсьёс шугъяськонъёсын пумисько. Техника но кулэ луись арбериос дась, кызьы ортчоз тудву, возьматоз ни куазь, шуо интыысь кивалтӥсьёс. Туннэ ӵуказе кутском канаваос усьтыны уже. Лымы поттоно, жагзэ октоно, трубаос шунтоно. Ну, уж трос. Районын, наверно, сыӵе важный только участок 16 километра канаваос. Ваньзэ вылзэ октэмысь пала трубаос. Кудӟытӥсь юонъёсын катэз тӥяса вузкарисьёсты шараяны юрттозы калык контроль ӵектослэн ёзчиосыз. Мерлыко огазеяськонъёс эрикрадэз утисьёсын ӵош Ижкарысь мертранспортлэн дугдылон интыосаз лэзиськись вузъёсты эскерозы, чаклалозы. Кун Кенешлэн азьвалтэтэзлэн кенешоназ туннэ кудӟытӥсь юонъёсты поттон но соин вузкарон сярысь катлэсь Ижын ужамзэ эскеризы. Туннэлы юонъёсын вузкарись ларёкъёс ӧжыт ни ке но, вань на. Кар администрацие улосчиослэсь ӝожтӥськонъёс вуыло. Тырлыклэн валтӥсь ужпумез — калыкез улонлы кышкытлык вайись кудӟытӥсь суретъёслэсь утён. Соин спирто суретъёсын катэз тӥяса вузкаронэн, сое поттонэн нюръяськон пумозяз вуттэмын луоз. Народный контроль умой ужа, шуом, поталля рейдъёсы и, наверное, очередной раз ортчытыны кулэ рейд, кызьы ужало киоскъёс, кудъёсыз ещё вань на Ижкарын, вузало-а соос кудӟытонъёсты, уг-а вузало. И соин ик та бордысен тоже депутатъёс, та уже общественность должны пырыны. Лудорвай гурт дорын фотое пуктӥсь яке видеое гожтӥсь огъет, Ижкарез котыртӥсь сюреслэн 16-тӥ иськемаз светофор, нош Венья гурт дорысь сюрессэ югдытӥсь тылъёсын юбоос. Таӵе воштӥськонъёсты улонэ пыӵатыны чакламын ни туэ. Со сяна, тросгес луыны кулэ фото но видеофиксациен огъетъёс. Транспортъя но сюрес возёсъя министерстволэн ивортэмезъя, 170-лэсь ятыр. Бадӟым уж чакламын матысь кык толэзьлы. Та дыр ӵоже сюресъёс вылын 123 стационарной но 50 интыысь интые нуллыны луись огъетъёс кылдозы. Ваньмыз та бадӟым уж Ижкар агломерация программае пыриськыны луонлык сётоз. Нош солы луыса выльдэмын луозы 130 иськем сюресъёс. 32 сюрс гектар муос уже уг кутӥсько Ува ёросын. Нош огъя Удмуртиез басьтоно ке, 300 сюрс гектар музъемъёс куштэмын. Таӵе лыдпусэз сёто Удмурт Элькунъя но Киров улосвылъя Россельхознадзорлэн управлениез. Гурт удысъя но сиён-юон поттонъя элькун министерствоын куштэм муосты выльысь уже кутон вылысь дорожной карталэн ӵектосэз дасямын. Чакламъёсъя, 2020-тӥ арозь 64 сюрс гектар муосты выльысь гырыны-кизьыны кутскозы. Ньыль но ӝыны сюрс гектарзэ выльысь уже кутыны кутскыны чакламын туэ. Дасям ӵектосъя, музъемез берыктон лыдпусъёс тупатэмын котькуд муниципал кылдытэтъя. Соосын дорожной картаез быдэстонъя огкылъёс кутыны чакламын вуоно арня вискын. Гурт удысэ выль ужан амалъёсты пыртон. Та ӧр егитъёсты тужгес но валтэ. Со сярысь вера Ижкарысь гурт возёсъя академиын сяме пыӵам тулыс конференциос. Соос кӧня ке аръёс ӵоже ортчо ни. Ужаз пырисько 25 аресозь студентъёс, аспирантъёс, егит тодосчиос. Конференция быдэс Россиысь егитъёсты люка. Арысь аре солэн ужаз пыриськыны мылкыд карисьёс тросгес луо. Та конференцие нырысьсэ пырисько трос пӧртэм вузъёсысь студентъёс, кылсярысь, Пермись, Казанись, озьы ик Бурятиысь но заявкаос вуэмын. Кудъёсыз ке студентъёс заочной амалын пырисько, кудъёсыз студентъёс лыктозы, пыриськозы ужлэн конференцияз арня ӵоже. Туэ конференция экологиен герӟаськемын. Егитъёс пӧртэм ужпумъёслы сӥзем ужъёсынызы тодматӥзы. Ижкарысь гурт возёсъя академиын дышетскись Эльмира Климова ужзэ Сарапулысь Башенинлэн но Барабанщиковлэн дачаоссылы сӥзиз. Огъет архитектуралэн модерн амалэзъя быдэстэмын. 19-20-тӥ дауръёсын со Сарапул карын чылкак выль ӧр. Тунсыко солэн юртъер котыраз мерттӥськемез. В революционный период эти здания отдавались под больницы, школы, под всякие интернаты. И они, эти здания, утеряли, как и сами насаждения, историческую ценность. И в данный момент они имеют очень плачевное состояние. Вот мы взялись за работу провести анализ состояния данных посадок и вывести рекомендации по дальнейшему восстановлению и использованию. Конференцие пыриськисьёс татын кутскем ужзэс магистратураын азьланьтыны быгатозы. Со сяна, егитъёс Россия конкурсъёсы, калыккуспо семинаръёсы пыриськозы. Нош соос пӧртэм проектъёсын грантъёс басьтыны луонлык сёто. Пётр Пушкин, Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гуртысь егитъёс нокин курытэк-косытэк асьсэ понна но огазеяськыны быгато. Шаркан ёросысь Быгын «Быгарда» нимам дэменлыке 30 егитъёс пырисько. Одӥг ним улсын соос огазеяськизы куинь ар талэсь азьло. Быги гурт финн-угор культурая шоркар нимез нуллон аре. Соку егитъёс нуно ужрадъёс ортчытонын юрттӥськизы, туннэ но ужзэс азьланьто. Тӥни егитъёс вань, футбол шудӥськом, хоккей шудӥськом, отын сплав пӧрекен лэсьтӥськом, то тани кыӵе ке фестивальёсы ветлӥськом, рок-фестиваль тани Ультай ветлӥм, бык-бык фестиваль тани, ма гинэ ӧм турттэ. Школьникъёсты бордамы чортыны ини, соосын умой маке мероприятиос усьтылыны, егитъёсты умой воспитатьтыны, медам соос телефонъёсын да интернетъёсын гинэ шуыса, мед умой-умой ужъёсын вырозы шуыса. Быдӟым Вормон нуналлэн 75 ар тырмонэзлы дасясько Алнашын. Черкогуртлэн шораз бадӟым ожгар огъет кылдыны кулэ. Уж борды басьтӥськизы 5 ар талэсь азьло. Маин туннэ нуналлы узырмиз ни огъет, верало Светлана Добрякова. Алнашысь шор площадьын Быдӟым ожын быремъёслы сӥзем синпелет трос аръёс ӵоже сылэ ини. Туж кема со чылкак огназ вал, нош али котыраз шулдыргес но, узыргес но луэ. Ог 5 ар талэсь азьло татчы вуттӥзы вертолёт но БМП, пехоталэсь ожгар машиназэ. Али соос котырын трос пиналъёс бергало, шудо, тунсыкъясько. Тӥни та направлениез ми азьланьтыны решили и тани буквально кылем арын пумиськылӥм ми Маев Сергей Александровичен, со асьмелэн землякмы, Граховоысь потэмын, генерал-полковник в отставке. И солэн юрттэменыз ми быгатӥм басьтыны тӥни таӵе кык пушкаосыз, одӥгез 100 миллиметръем пушка, мукетыз тани 122 миллиметръем гаубица. Пушкаос Алнаше толшоре Свердловск улосын интыяськем ожгар частьысь вуизы. Ар ӵоже ёрос кивалтэт соосты татчы ваён пумысен Россиысь оборонное министерствоен кенешонъёс нуиз. Али ожгар экспонатъёс интыязы уг сыло на. Быдӟым Вормонлы 75 ар тырмон азьын та площадьын зэмос ожгар комплекс кылдоз. Ӝоген татчы интыяськоз на фронт мышкын ужамъёслы синпелет. Солы кичӧлтӥсь луиз ёросысь ветеран огазеяськонлэн тӧроез. Шуиськомы тани и егит калыкъёсты, дышетскисьёсты, кызьы ке но ведь мед соослэн пыӵалозы виразы, шуиськом ни, ведь анай-атай музъемез яратон мылкыдзы. В целях, шуиськом, нравственно-патриотического воспитания ни тыршиськомы со ужез азьланьтыны но азьланьтыны. Али Алнаш ёросын фронт мышкын ужамъёс ог 300 кузя, нош Быдӟым ожысь ньыль ветеранъёс гинэ кылемын на. Шор площадьын нимысьтыз инты висъямын туала вакытэ пуромылэм ожмаськонъёсын бырем улосчиослы. Сое кылдытыны ӵектӥзы афган оже пыриськемъёс. Татын туспуктэмез Варзи-Ятчиысь Сергей Кононовлэн. 2008-тӥ арын Грузилэн Северной Осетие омырскемез дыръя егит пияш геройлыко быриз. Со Мужество орденэн пусъемын. То есть пехота, танкъёсын соос лыкто вылэм. И вот соос 3 час отстреливаться кариське огназ отын. Это дзотын, значит, да, не дзот, а стакан, это бетонный, нимаське, значит. Ну, дзот пӧрмиз ни со. Таӵе амалэн, улонысь учыръёс вылын, Алнаш ёросын будӥсь пиналъёсты визьноданы малпазы. Соос тодыны кулэ, кызьы но кыӵе кужымен сётӥське чагыр инбам улын тупаса улон. Туда вставляли снаряд, да. Тут стояли два человека, держали, чтобы такой большой отдачи не было. И потом стреляли. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Россиын православной книгалэсь нуналзэ пусъё. Праздникез пусйизы черкын ужасьёсты дасясь но осконэн герӟаськем тодонъёс сётӥсь колледжлэн лыдӟиськоннияз. Отын аспӧртэм адӟытон усьтӥськиз. Та книгаос Вотка кар соборын люкамын вал. Поттэмын 19-тӥ даурын, революци бере утиськем черк изданиос пӧлысь таосыз гинэ кылемын. Ваньмыз 10040 палаез вашкала бичетъёс. Тужгес но данъяськымонэз Минея книгалэн вылыз пуэз куэн кыскыса лэсьтэмын, секталаез 2 килограммлэсь бадӟым. Нош таиз 15-тӥ даурысь киын гожтэмын. Сое Инмарлы осконэн герӟаськем тужгес но дуно изданиослэн федерал списоказы пыртыны чаклало. Ижкаре чугун сюрес кузя вуэмъёс удмурт музъемлэн дано адямиосыныз вокзалын ик тодматскыны быгато. Та вакытэ отын Ашальчи Окилэн творчествоезлы сӥзем суредъёсын адӟытон ужа. Соос бордын Ленин ёросысь школаосын дышетскись пиналъёс тыршизы. Нош калыке поттӥзы чугун сюреслэн историезлы сӥзем музейын ужасьёс. Адӟытонэ поттэм суредъёс пӧлын висъяське «Лулы мынам» кылбурлы сӥзем суред. Сюлэм бубыли кадь лобӟысал, но солэн бурдыз сӧсыртэмын, вылаз ик жильыен кортнамын. «Сюрес дурын», «Возьдаськон» кылбуръёслэсь пуштроссэс яркыт но быгатыса суредазы 20 номеро школаын дышетскисьёс. Табере соос пумитало Ижкаре вуэмъёсты. Котькуд адямилэн музейёсы, выставкаосы ветлыны дырыз ӧвӧл. А татысь мылыд ке но ӧз поты, учкод дыр быдтон шуса. И мар но со тодод пайдазэ. Ашальчи Оки нырысетӥ удмурт нылкышно поэтесса. Нырысь ик тодмо луиз нылкышно сюлэмысь шугъяськонъёсты мур шӧдӥсь кылбуръёсызлы луыса. Трос лэсьтӥз удмурт калык понна синэмъясь луыса. Трахома черен нюръяськонын бадӟымесь вормонъёсыз понна Удмурт АССР-ысь сӥё-дано эмчи нимын пусъемын. Удмурт шаерысь дано но тодмо адямиосын тодматон — адӟытонлэн валтӥсь мугез. Вокзал — это ворота города. Город Ижевск, столица Удмуртской Республики. И вот подчеркнуть свою самобытность, свою национальность, свой вот этот вот колорит, естественно, хочется с самого первого момента, как человек попадает в наш город. Адӟытон бере суредъёс выль улонэ выжо. 20-тӥ номеро школаысь дышетӥсьёс дышетӥсенызы ӵош удмурт дырпус кылдыто. Миым Герман Ходыревлы, Михаил Петровлы сӥзем календарьёс дасязы, табере тани Ашальчи Окилы. Бурдыз сӧсырмемын, сюлмы мынам чебер кыӵе ке но, марлы меда сиес тӥяськылэм. Адӟытон 31-тӥ южтолэзёзь ужалоз. Выставкаез радъясьёс удмурт шаерысь дано адямиосын тодматон адӟытонъёсты азьланьтыны малпало. Нош али соос Ижкарысь вокзаллы сӥзем адӟытон бордын ужало. Туэ юртлы 65 ар тырме. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом котьку сямен ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.